O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ratou vaqaqai tiko ena gauna oqo e 36 na lewe ni vanua ka laurai ni ratou vakatanitaka na kena vakayagataki na veivuke ni matanitu vakatokai na Help for Home Initiatives. Rua rau sa beitaki ka rau na rairai tiko ena mataveilewai mai Ba. O ni sa vakasalataki na lewe ni vanua vakaivotavota ena sasaga oqo mo ni qarauna vakavinaka na kena vakaleweni na fomu ka toqa na itukutuku dina kevaka o na lasu, ia ena vauci vakalawa. E sikovi na nodratou itikotiko na vakalewe fomu mai na dua na timi ena kena sagai me vakadinadinataki na veika era toqa. Oya na vanua era tobo kina na lewe 36 oqo ni oti na kena laurai ni vinaka tu na ituvaki ni nodra vale ka sega soti ni levu na vakacaca. Ira kece na tobo oqo era na vaqaqai mai na tabana ni ovisa. Rau sa beitaki e rua na tagane semati ki na kena tauri ena gaunisala butobuto na ilavo ni matabose ni iLavo Musuki me baleta na veivuke ni vakacoko ni cagilaba o Winston. O Amos Rogoyawa, yabaki 32, kei Gabriel Ledua, yabaki 22, rau a rairai ki na mataveilewai e Suva ena yakavi edaidai. Rau a beitaki na lewe rua ena kena vakaleweni vakatawadodonu na fomu, toqai kina na yacana e dua na lewe ni matabose se meba ka tiko mai Brisbane e Australia, tauri kina e 5000 na dola. Tukuna o Ana Naisoro mai na tabana ni ovisa ni qo se qai matai ni kisi me okati kina e dua e sega ni meba ni matabose ka vakatanitaka na kena rawati na ilavo vagolei ki na cakacaka ni vakacoko. E sa na rawa vei keda na lewe ni vanua meda na raica na lima na kuila digitaki ena vula mai oqo ni bera ni vakadeitaki e dua vei iratou me drotini ni noda vanua. Tukuna o Saimoni Waibuta na ivukevuke ni vunivola tudei ena tabacakacaka ni veika vakaitaukei ni na gadrevi me sema na veivakatakilakila eso ena kuila kei na veika eda kilai kina ena gauna oqo. Na kena vakayacori na veitalanoa ena muira ni noda vanua e sa qai vakamatatataki vei ira na lewe ni vanua na inaki ni kena gadrevi na veisau kei na ibalebale ni veivakatakilakila eso e toka ena kuila, dina mada ni vuqa era qai duavata ena kena taurivaki na veisau ni kuila. Ki na qito, sa tiko na navunavu ena kena marautaki na veika ratou sa rawata na cauravou lewe yavitu ena gauna ratou na toka tu mai kina ena Vukelulu. E vakavinavinakataka o Laisenia Tuitubou na minisita qarava na qito na nodratou vakadeitaka tale na kena rawati na imatai ni tutu ena rakavi lewe yavitu e vuravura. Tukuna o Tuitubou ni dodonu me na tomani na veitokoni ena vuku ni kena sagai na koula mai Brazil ena sotasota ni Olympics. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salo ni Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM naba dua ena sere. Bula vinaka, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau o Makereta mai Nadi, na SVO na Bula FM naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau lewe rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere.